Hey guys, good evening. Silo hondia video to bapu misro lo kodan kumrusuru, ngo amin Debo Pegu, nolu kaladung Debo bhai vlogs. So guys, ngo dung sé ngo lakon nolu kapa rupa, sé murong ghor, sé ngoluk dolu tok ajin murong ghor. Ngo dung dolung té Jorhat jila ara dunga, sé Kakotisuk dolung, ngok dolung Kakotisuk. Sé ngoluk deko kokanga interview bitíl dura bosori bosori. Kintu sé ngoluk dolu tok kapéi kason sakori pamang. Oke, pura kosto lung kokang kídé. Sé pura dukla, mane pura kosto lung. Bosori duktírung, eibar bak forest department nok dungai, jailor o dungai. Kintu buluk gisa tokumang, sé aipé mother ko kadung, kintu pura kosto lung. Aro field sin sok kídí aimang, ngoluk sé field té, ngoluk ka sé kono nomor sé barika masa gada. Sé Kakotisuk, lupa lu émang ngoluk dolu, mane ngo awasin anu supmo, ngoluk ka field kamang actually. Barikang kemon amik field duka kudak, sé ngoluk ka small eta field, sé korali season ém tempu dak. Aro ajauko sé pura barika ya mane. Rasam kapar upa nolu. Aro ka sé ngoluk ka joa bosor pagun do sé ngolu 2024 son do sé pora giye. Aro ka sé field sé bulu practice la dura non stop, mane rowém, duporia, yumém, kato. Sé duglang dubém bulu besrai bulu pamang. Oke, appíng akhirbat bitok lékodan, bulu sé dolu to amin ko lal gídop, appíng akhirbat ko bilang, ayang ko bilang. Sé sakori lagidag jibon do. So ngolu sin parto mang, amda kom su jubo projonmo suk singsana kíra pap lagidag. Oke, sé bí kato, bí sin dugdung. Aro silo porong oka, supa porong ola jam mandungo, madan nai bulu dugdung. Longko pura domur ari sé derakoni rosin bu judan na dugla du. Mane sé sorkar ako sé July ma dok commando BM dok, commando karone bulu practice la dung. Oke, sé bu ngoluk small, ekdom pura bulu mane dugnam no perfect dung. Kintu gisang kumala aima pidung, baki kini hai dung. Aro ke tilipak supak dung, bulu ngaras run supak. Kato dunia, aro ke pila sé bu, aro ke yumrang karai. Yumrang maje maje lo dugla dung, ke adik kostol dujin dol ka ajan kang gedo. Sé, ya, pura kosto rung sakori panong légang. Aro ke panong tél lo, joa bosor tél lo dutang pato, kintu eibali akha takai forest department tin ngoluk dolut payé émna, kintu pato ma. Chesta tél dung, buluk ké edin nischoi kostor pol dé bulu payé. Pura kosto ba dugla dung. Kato, aro nolu tu kinda, interview dukpén na mulo to bohut preparation lage, aipé duk ichu lage, long jump e hok, high jump e hok, ba dugnam kire perfect hobo lagibo. Bulu perfect dopé bulu ipé émna chesta tél dung, kintu idak sinda bulu excellent ji mari dak, RMPK la buluk ka ajauko written ba herit gondogol eta hoi sage, etu karone buluk ka gisang kumang. So kato ekdom dunia eta poribek. Oroke aipé ngo asin ta madur bidung, sé kídík kostol dung. Ngom sé bulu besi kosto arung. Buluk din to tani gachum korakom buluk din to pap lagidag, karon simsiro sorkari job ag lagidag gai. Sorkari job mamílo okko sine ilamang. Abu kapin dam dopa sine ongok répé sém poisango lagidag. Pila poisa pati tu nai. Aro ngom ode iga, aro simsiro begena aro ko ilam bendi kiran 2 toka 3 toka hoi. Pamang, horke sorkari sakori morana barikang doma émna pura preparation. Hao, moi salute jonaisu, oroke Okhom sorkar dam sin dhonnobad gyapon korisu ngok Debo bhai vlog toké. Aru jen ampa 1 lakh sakori langke sé kokang kídam mane bila dopé. So guys, samung ajako nolum léngkan nam légang video moto, silo video kapa katon, aipé katon like, channel jodi anu subscribe lan, logote ruin kaduna bell icon press lan, mane odo pampin related lo video ko nolu guys upload na pada. Oke guys, next video pa nolum riksu kusa misri kam.